اینو پگہ ٹینشن نا زمانہ ءِ۔ جی ہاں۔ ہر کس کہ ارے نفسا نفسی ءِ دائے تو بسک، فارغ ءُ ٹائم اس تہ مس، بجائے کہ ارے مطلب غلط سوچنگ نا، اگر ٹک ٹاک ءِ خنا اوٹی نما جواننگا ہیتاتے بنگ، مزاحیہ گڑاتے بنگ یا ہندنو جاگہ اس خوبصورت ءُ خنا تو اونا ہمو وخت جوان گدرینگک، گدرینگپک۔ گدرینگک، ہندن بندغ کنے آ قسم رنگ کرینو نے، دا کنے پارینو بھئی ننا نن ٹینشن اٹ مرینہ، گڑا نا آئی ڈی ءِ سرچ کینہ۔ اچھا۔ پائے ٹک ٹاکر بھاز ارے، اسو تمام ارے، خنسہ شعر شاعری مثال ہر کس نا سے ایلو سے۔ کنے ہندا ہم پارینو بھئی نن نا آئی ڈی یکا سرچ کینہ ایلو۔ او۔ تو سرچ کریر تہ نا مزاحیہ ہیتاتے بنگو، زیبا غا ہیتاتے بنگو، پین بھی ہندنو ٹک ٹاکر ارے اوفتا بنگو۔ جوانو۔ تو اخسو جوانو ذہنا امپیکٹ اس مثبتو گڑاس اثر اس تمک۔ باوہ تو دا ہیت ہم صحیح، دا دور اسے ہندنو ہر کس ہندن ءِ تینے آن ایلو ءِ۔ داسہ نفسا نفسی نا مثال دادے کس کس اتون اف، یکہ او تین تو اختہ ءِ۔ بالکل، بالکل۔ دا ایپس اسے دا ننے کل تنہائی ءِ ختم کرینے۔ او مچ کیک بندغ آتے نہ۔ ہاؤ۔ مگر دادے صحیح استعمال کیر۔ ٹھوک اٹ استعمال کپس تے، دا گڑا غلط تے نہ، داسہ ننے ایلو مخرہ۔ ننے آ مخرہ کہ بھئی نم دا ایپس ءِ ہمو استعمال کننگ اُرے۔ چڑ بس کس تے نن تینے ہلکنو نے، اے دے چنڈہ دا، دادے ارا مسہ لائک کہ تینا اللہ مطلب دادے ہیت ئنا مقصد دادے کہ دانا مثبت پہلو ہم ارے، منفی پہلو ارے۔ جی ہو۔ تو مثبت ہیت آتے کریس بھئی، ننے جمع کرے، ننے شہرت تس، ننا زبان کہ ارے داسہ دنیا نا کونہ کونہ غا سر مس، ہراڑے براہوئی اس اسکہ مالو، رابطہ متوکہ، دا کہ ارے زبان ءِ ہم زندہ تخا دا کل۔ اچھا، دانا منفی پہلو ہم گڑاس ارے افک؟ بھاز ارے تہ دا۔ ہو، ہموفتا بچنگ کہ نی کنے پار کہ منفی پہلوک تنتو بندغ بچے آتا مر، تاکہ دا پلیٹ فارم ءِ، دا ایپ ءِ صحیح استعمال کے تاکہ دادا زیادہ فائدہ ہرفنگے۔ ہو تو دا داسہ ایپ اسے، دادے نی ہرا وڑ اٹ استعمال کیس دا ہمو وڑ اٹ کائک۔ صحیح۔ ٹک ٹاک ہندنو گڑاسے، او گائیڈ لائنز مثال او 24 گھنٹہ توسنو، او ہُررہ نے کہ نی انت کننگ اُس۔ بالکل۔ داسہ مثال ٹک ٹاک ہندنو گڑاس نی غلط ویڈیوز پوسٹ کے، ہمو ٹائم وارننگ بریک۔ داسہ بھاز آک پارہ بھئی نن وائرل مفنہ، انتئے مفنہ۔ صحیح۔ نے وائرل مریسہ، نی کہ پاسہ بھئی کنے آ مثال رپورٹ خلیرہ، کنا ویڈیوک مون آ وائرل مفسہ۔ بالکل۔ رپورٹ کس خلپک، دا ہندنو ٹائم اسے دیر تو ٹائم ارے نا ویڈیو رپورٹ خلیک۔ نہ، نہ۔ بھلا گڑا دادے او ٹک ٹاک والا نا ہُرک، چہرہ نا فیس ءِ ہُرک، او ہُرک نی ہرا انداز اٹ تینا ویڈیو ءِ کننگ۔ انگریز پائک کہ face is the index of mind، پائے چہرہ ءِ او خنا پہہ مریک کہ بھئی دا انت پاننگ اٹی ءِ۔ اچھا بس، داسہ کنا چہرہ ءِ ماشاءاللہ ای دا ٹک ٹاک آ بسنٹ، ہرا ایلم تو ویڈیوز کیو نہ، ای شام انا تینا ٹک ٹاک ءِ ملوہ، آٹومیٹک ہمونا ویڈیو فور یو آ بریک۔ و دا وجہ آن بریک ٹک ٹاک فیس ءِ ہُرک۔ اور دوسرا ہیت دادے بھاز آک کنے میسج کیرہ، کمنٹس کیرہ، ننا ویڈیوک پیش تمپس، ننے رپورٹ خلیرہ۔ بھئی رپورٹ کس نمے آ خلپک، کس اتو ٹائم اف کہ نے رپورٹ خلے۔ صحیح۔ کہ ننا ویڈیو پیش تمپسہ، دنے دنے نی کوشش کیس صحیح و ایلو سے موضوع سے تینا ویڈیو تے جوڑ کے، او آٹومیٹک وائرل مریک۔ انتئے کہ دا اسہ جدید و ٹیکنالوجی سے۔ جی ہو۔ اور دافتا جند ئنا الگوریتم ارے۔ او فرض کر داسہ ٹک ٹاک ءِ یا ٹک ٹاک ءِ چلیفنگ ٹی ٹیکنیکل آ بندغاکو، او ضروری اف کہ ہر زبان ءِ چار یا براہوئی چار، بلوچی چار دا۔ او دا ہُررہ کہ ہرا ویڈیو ءِ ہرا بندغ اپلوڈ کرینے، بندغاک اودے اٹ منٹ ہُررہ، اگہ ارا انت ئنا اسہ 30 سیکنڈ نا اسہ پورا 30 سیکنڈ ہُرر تہ، اگہ پورا ہُرار تہ چائک کہ بھئی داٹی اثر ارے، ولا پھیلافک تہ گڑا، مطلب وائرل کیک تہ۔ تو واقعی نا ہیت آنبار کہ ولا فیس ءِ ہُرک، انت ئنا ہمو بندغ نا کریئٹر نا ہراکہ جوڑانے تہ اونا، اوکا علاوہ کہ ارے لائکس آتے ہُرک، دافتے کل ءِ اوکا پد ولا او خود بخود وائرل کیک تہ۔ ہاں، وائرل کیک تہ۔ فیس ءِ ہُرک نا، بھلا گڑا فیس ءِ۔ داسہ مثال جانور اس مرے، داسہ مثال ای نے ہلکاؤ مثال اس تیوہ دا، داسہ دوشہ ءِ مثال۔ صحیح۔ او انت کہ گڑا اونا اڑی خلیرہ ایلو اڑی تہ بریک سدھا نے آ۔ تو او ہم کہ ارے اونا ہندنو نظر اسے، اسہ وار ہمو بندغ ءِ ہُرا، اونا نظر اٹ اونا فیس بریک۔ او واپس تینا بدل ئنا ہلنگ کہ بریک۔ دا ہم ہمو گڑا ٹک ٹاک نا مثال کہ ارے، نا فیس ءِ ہُرک داسہ کنا ویڈیو ءِ نی تینا اکاؤنٹ اٹ ایتہ تے، ای ہچ سپورٹ کپر نے، او آٹومیٹک وائرل مریک۔ اچھا سعید احمد، واقعی ہُرانٹ بھائی، نما ہرا کہ ارے ہچ کس تو نم ہنانُرے یا کس اس کہ ارے دا ٹک ٹاکر آک کوشش کرینو کہ نم تو اسہ ویڈیوز ریکارڈ کین ولا اپلوڈ کین تہ، اور او وائرل مسنے، دانا وجہ انت ءِ؟ تو بس ای دن ءِ اللہ پاک انسان ءِ پاپس، اول اٹی بھی پاریٹ اودے اسہ عزت اس ایتک۔ ولا عزت ہم ایتک تے عوام نا مون اٹی گڑاس مہر ءِ نے۔ ولا او دا ہُررہ اڑے سعید داڑتو سلوک ءِ۔ گڑا کنا خن تے کہ اودے ہم سپورٹ کیرہ، اگلا ویڈیو تے بس کنا وجہ آن او لائک ہم کیرہ تے پارہ دا کہ بیسٹ بندغ اسے، جبکہ داڑتو سعید ویڈیو کرینے و ٹوٹل آئی ڈی تے وزٹ کیرہ نے۔ داسہ نا یوٹیوب چینل ءِ۔ نا اسہ ویڈیوز فور یو آ بس، نا ہیت آک اوتے پسند مسر۔ بالکل۔ تو نا لنک ءِ پنچ بندغ آ پین ہم خسرہ کہ دا نا یوٹیوب آ ببو دا جوانو گڑا جوڑ کیک، گڑا اونا ہر ویڈیو نا انتظار اٹی او۔ داسہ کنے ہندن رنگ بریک بھئی، نا ویڈیوک بفسہ، زو خسہ تے، نن انتظار اٹی ان ہرن تا۔ واہ واہ۔ تو سعید احمد، بھاز منت وار نا ٹائم ہلکن، ماشاءاللہ جوانو جوانو ہنینو ہیت کریس۔ جی ہو۔ اور ٹک ٹاکر آتے کہ پیغام ہم ملاس کہ دا اسہ جوانو پلیٹ فارم اسے، دادے صحیح وڑ اٹ استعمال کننگے، دانا وجہ غان ننے ٹی اتحاد و اتفاق پیدا مسنے۔ او دا ایپ اسے تو نن مالو ڈسپرس اسن، دانگ اینگ اسنکہ دا ننے اسہ جاگہ غا مچ کرے، تو دانا بھاز بھاز مہربانی۔ اور ننا زبان ہم مختلف جاگہ غاتا خسا تو دا کل فائدہ ءِ۔ اور آخری ٹی دا پیغام ہم تسوس کہ دا پلیٹ فارم اسے بایدے دادے دانا غلط استعمال ءِ نہ بلکہ مثبت پہلو ءِ تہ استعمال کننگے تاکہ ننے ٹی مزید اتحاد و اتفاق پیدا مرے اور ننا زبان مونا ترقی کے۔ تو بھاز بھاز نا جوان انگا دا ہیتاکو، منت وار بسوس، ننے ٹائم ءِ تسوس، دا ہیتاتے کریس، اور امید ءِ کہ آئندہ ہم ننے ہندن وخت اس ایتوس۔ نہ نہ، انشاءاللہ نن نما دا مہر ات خنانن۔ ہرا ٹائم نم ننے کال کیرے، اگہ نن تینا کاریم دا مہر ات ئنا وجہ نن تینا کاریم تلنہ، نمے تینے سر کینہ۔ باقاعدہ دا ویڈیو نم ہوبو، داڑا عمل کبو، انت ہیت مسنے ہندا وڑ اٹ نم تینا آئی ڈی تے استعمال کبو۔ اگہ نم وائرل متویرے نہ گڑا ای ٹک ٹاک الیوے۔ بس منت وار، بھاز منت وار۔ شکریہ، نما سنگت آتا منت وار۔ ٹھیک ہے، اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔